¿Están bien tus riñones? ¿Sabías que los riñones son los encargados de filtrar la sangre, eliminar las toxinas y exceso de líquidos? Regulan el equilibrio de agua y sal en el cuerpo. En el Día Mundial del Riñón, la EPSI Anas Wayuu te invitamos a acudir a tu IPS primaria para que puedas recibir atención médica, tamizajes para identificar los signos de alerta y riesgo a los que estás expuesto, más si eres un paciente hipertenso o diabético. Queremos también que para proteger tus riñones debes llevar una dieta saludable, hacer ejercicio, controlar el azúcar en la sangre, evitar el consumo de tabaco y alcohol en exceso. La detención temprana de estas enfermedades renales es fundamental para prevenir su progresión y la necesidad de un trasplante de riñón. ¿Jütüjaa aa'u kasain che'ojaain apüla chi achü'üinkai? Türa wane asatsükat tü washakat süpüla tü kasa mojusü ojuittakat sünainjee tü weküinkat, tü kasa yarütsükat, sükatalüin wale'eru'upünaa. Müsüse'e che'ojaain pansaainjatüin waneepia wasüinjanain wüin, nnojolüin wajülatüinjatüin watta saalii ichii sulu'u tü we'irukukat. Nia aa'inmajaka chi wachü'üinkai waneepia. Naa'inmajüin waya, müsüse'e che'ojaain waa'inmajüin niakai, süka jamüin, shia ka'i nükaliaka joo aapaanüin maa'u nükalia chi achü'ükai. Tü EPSI kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüla jiyaawatüinjatüin jaa'u jaa'inmajiraainjanain wane'ewai jukua. Pansaa jütüma jiküin, waraita jia. Nnojo ma'i jüsüin tü püsiasü joutkat aikünüin yalapünaa yalaala, nnojo jükamajüin, nnojo jüsüin türa pejeewa. Süka jamüin, kalu'usa ayuulii jümüin jiakanairua, ayuuijeerü jüchü'üin wane'ewai jukua. Jaa'inmajiraapa maa'ulu yaa.